गाड़ी ऊपर पूरा शुरू है। चलो हाथ मिलाओ, हाथ मिलाओ सबका। उसको साथ To, tamo ngol putu apa? Paate, so ngulu ke pastor ama hakam, hoke ngulu ke family lagabi, so ke ham penyila Isoram payalincho pa, so ngulu hokum lai, ngulu ke haji haram ke, hoke. Sing praise to him, tell of all his wonderful acts. Glory in his holy name. Let the hearts of those who seek the Lord rejoice. Look to the Lord and his strength. Seek his face always. Remember the wonders he has done, his miracles, and the judgments he pronounced. You, his servants, the Isoram ngo eje Isor ge nyera, Isor bo ngo haji hara so ge payalincho ngo paate. NBCC ge worker, Isor bo worker ge ko ngom Isor solo honor mala state ho acknowledgement ekta, title ekta ko naam jiri pajinum. Ho Isor bo nij bo ngo haji hara so ge ngo payalincho ngo paate ke ngai. Paate moso moso sui marangul ga. Nga micha go let paku, ke monyi pastorum, Reverend Dixi de kadonan ngula alba hatu al hum re dina imi ta choga. Mune ek ba ala jorda chawi ai. Ho laga ba ngul so ngul ga Tarh Welfare Society ga president ngul achi engineer Tarh Hari kam, kendo lage pass ho lo mane payalincho achi. Thank you. Oke, ngul NBCC ga ahang aigo hapa nga ga ko ga kalbe kam. Si NBCC ngam daru gan bong achi toko kach. Apa nam achi nam ngul haji hara lo ga thank you. Oke, ngul si NBCC ngam si jana ga sil do ga do, eje authority sabo ngul General Secretary nga Reverend Doctor Tagang Gelo sar hakum hado, sar nam kam payalincho. Oke, Associate General Secretary Service, Reverend Doctor Tana Tagi Tara sar kam hado, sar nam kam mule haji hara laga thank you. Hola gaba ngul HOD albe kam ngul NBCC ngul HOD nga aigo dodo. Ose ngul Pastor Tamchi Kalung, school education ga secretary nga hado, nam kam alab hato. Pastor nga Mili Takum kam secretary planning and development ga hado, nam kam sar alab hato. Oga si Pastor Bahanya Tanya kam Christian literature ga secretary kam hado, nam kam alab hato na. Ola ga mula HOD nga ai, Arunachal West ga me field director me kam si hado, nam kam sar alab hato hum re dina. Albe to hola ga ngul ga ebu ache ego hado si. Nama hega denda hai. Am hega patka. Thank you. Ho laga bang de lai. Bata sa gift hai. Isko accept kijiye. Kam nis nama pat ka hal. Obola mul Israel context so kam nyelo kam. Bulu ke payalin chol panam ato. Ngulu si hab anyo ama nyina manam heke ke payalin chongam kam. Pagme pasnam oke ho ao ho. Bule lohem bulam chebyong nyema ke bulu ke dor dope o muji man ba teper ei ko bulam insa birut mal hoke kene tene maham nyinam ei tonam ho nyop nyet pak hara pun ba aturok ke sekau ke bule nyop pak ko kam paya hoke luh de jik mako lial hab ilin nai ho hoke ta lin nai bisbenam. Give thanks to the God. Praise be to God. Hal bula pe pem pnum la. Also Bible so Psalm book so ngulu ke payalin chal pal thanksgiving so. Holo holo jakam number ho he pan me ho holo be historically proved mane Israel nyi tulang hosa ke mui bulu pun pa aba ke sekanamam. Oke, sir to he nij namam. Oke, luk de nyita mata. Anyo ama ho dekti ko ke naram lai nyop nyat pak nampu. Oke, nyot bok israf nampu. Nyiwa panam hal bule 100 to 100 percent proof terna e with evidence bule thanks map nom la. Oka mula balam Psalm mula lihem por kata na e. Oka hop kalam mula swim si ngulu ke NBCC pengko muji bo mula don bo pengko mainly full time workers pengko kesolo so si angula hinam ak kapa pa nyokam Pastor Tamja youth department dalam secretary ko gil dok to. O dalam gil dok terme ei ko pratna gerja ayab nyil dodo hoke nyuhuk ko kam imi ev kam ei ko pratna mel dodo ngo muji den ho nito ke so si mui ko INCE solo ke All Arunachal Little Singing Star ho mane first position han doi mana e nying ei ko asa asa nying chen pan bo ho school o school udum budum kul na e hikai kul anyo ko doko tu ken ek plan man bo ko belin tai kam ek dui bosor tai kam ek jira pong ei don pa dok no pe ho pengko ho mule pengko ho solo Ayin si be talin jikam ka mule basa kesir to he me paj do e jati jap me kam o kesi ya sitana mele tat ba ho lo me ke sali ake mam Isor jati jap use malai na e o Ayin ho ku tamsir tain tamsir tain ham nis tanap bijol ke pratna bajola nyigam gap solo so se kapa je pa hel mule ka je ho gap mule payalin chor pa success ham kapa to ho gap solo si mul so ke family se homen ni Ayin se ke mu ke so solo success ho Arunachal Little Singing Star so first position hanam se main source kapa kata ho mui ako ke is pa ham mam Isor use man pa ho ka payalin cho hal mula pacho ho ke so ke payalin cho panam samni ga mula kitab ane koskom ko mui to ekuna heb mui to kintu Bible benam, no anyo ko bajakam koi bajakam success ni tu ke lempun pa bang payalin chor pa tel omuk emina yum teka ho payalin chor panam ni to ke modam koi ya mana yum tai ne ke i sir to he kam me kakin tai ne ke wondrous, remember his wondrous work ho he mana seek his face and strength hal bena mahap nyokam payalin chor palai muk sir to he nyis namam oke pal hum ham bentam dona mahap nyokam he pun po abu ke Jisu ga nyumam mekur dinam nyit neke omu nyumam kapa ba nyokam ra huto nge koi koi ab hat de modam dota nikal si Bible bem pan mana e osam muji kal suyum so ke Ayin ke an abe Pastor Hakam hoke Rani hoke mui imi apa hem plasi nyispa o nule kam so hem pawal hespa homo mui ji to nule kam atu ken mui nam me asa asa mui nam me secular gana ko so heb kam mun pa nya ko mu chipa to tu pa heb ja kam singul Jisu ke emin kam pun pa au ke emin ka pratna manai secular mane oke jaga o kam position hanam me alpa he ekta Isoram glorify madu masanam pa ho kam mule payalin chal pa chuka ho ke legao. Mula site ma asa asa mula girjang kam solo ei ko try ma tu ye pahoglo oglo jaga ho Jisu ke mino ke Jisu ke anya saka pratna ni to ke mula hikam au halai o mu ke abem anya ngam chem dur jin pa e saka nama chem dur jin pa ho ka mula suyum so mo sa mula payalin chohal pa tum ni pa ho ke bulu anam da ka pamin ka chu e hal mo dalam so anyo ko kang kam ko bin le kain si mula girja ni sabo ho ke biblical. Niam oke mula si Isoram payalin chor otu chor pacho ngelai la oke lega so samai society ngam oke mula muji ba ajin or mam mula si pal si Pastor Hakam kakin jepa oke mula payalin chor pan oke si jang mula.